မႂ်ႇသုင်ၸဝ်ႈ ၶမ်ႈမႂ်ႇ ရေႇတီႇယူဝ်ႇသဵင်တႆးၼႆႉ တၵေႃႈၵႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ 2022 ပီ လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ 10 ဝၼ်း ဝၼ်းၼူၵၼဝ်ႇ ၸႃႉၶၢဝ်ႇၼႃႈၸိုင်ႈမိူင်းတင်း ထုင်ႉတႆးၼႆႉ တၼႆႉထွမ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸႃႉၶမ်ႈမႂ်ႇၶဝ် ဝၼ်းလႆႈၵၼဝ်ႇ ၵဝ်ႈသိုၵ်းၵေႃႈမိူင်းၼႃႈ ပုၼ်ႈၽွၼ်းၸဝ်ႈ တၢင်းသၢၵ်ႈၶမ်ႈမႂ်ႇ ဢဝ်သီ တတၢင်းသၢၵ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶမ်ႈမႂ်ႇၶဝ် ၸႃႉဝၼ်းလႆႈၵၼဝ်ႇလီၼႃႈ။ ၶၢဝ်ႇ ၽွင်းလူင်သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇတီႇပႃႇ ဢၢင်း 19 ၵေႃႉ EU ၼႃႈ သမ်ႉႁဵတ်းလွင်ႈဢူတ်းပိၵ်ႉပၢႆးမၢၵ်ႈမီး။ ၶၢဝ်ႇ ဢႃႇၼႃႇသိင်ႇယဝ်ႉ ၼေႃႈ 21 လိူၼ် တီႈဢူးသဝ်းႁူင်း 40000 ၵဝ်ႈၵဝ်ႈ လႆႈၶၢမ်ႇလူႉသွတ်ႇၽႆး။ ၶၢဝ်ႇ လိူတ်ႈၸဵပ်းႁူဝ်ပဝ်ႈၵဝ်ႇ တင်းၽူႈၶဝ်ႈသုမ်း ၸၼ်ႉၼုင်ႈမဵၼ်ႈၼၢင်းၶဝ် သိုၵ်းၵွင်ႇ တၢၼ်းၽိတ်း ယွမ်းႁဝ်ႇမႃးသီႇဝႃႇလႄႈ ၶၢဝ်ႇ တီႈၸႄႈဝဵင်းမၢၼ်ႈမွၵ်ႇ ၽူင်းလၢႆး မိူဝ်ႈႁိုင်မႃးၼၼ်ႉ ၶၢတ်ႇတွၼ်ႈဢူႈလႄႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃႇဝၼ်းဢွၵ်ႇမိူင်းတႆး ၸႃႉႁေႃးၸိင်းတုင် ၸဝ်ႈသိုၵ်းဢႃႇၼႃႇလႄႈ ဢၼ်ဢဝ်လူႉရႃႇ မိူဝ်ႈလိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ 9 ဝၼ်းၼႆႉ 31 ပီ တဵမ်မႃးသီ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ငိုၼ်းလိူတ်ႈသပ်းၶေႃတင်း ၸႃႉဢၼ်ပူၵ်းပဝ်ႇ ၸႃႉႁၢမ်ႈသီၵၼ် သမဂ္ဂလုၵ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းတႆး TSU ရႃႇ ထေႃႇၶႂၢမ်းဝႆႉၶႃႈ ဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈသိုၵ်းဢႃႇၼႃႇလႄႈ ရႃႇႁေႃးတူႉလႄႈ ပူၵ်းပဝ်ႇႁႃဢူဝ်းသီ ၶႂၢင်ႉၸႂ်ၵဝ်ႇပျႃးထၢၼ်ႈမိူင်းတႆး တြႃးဢၼ်သႂ်ႇၶေႃတင်း တြႃးၺီႇမိူၼ်လႄႈ ႁၢႆးဢူႈၵၼ်ပဵၼ်သီ TSU ရႃႇ ဝႃႈၶႃႈၼႃႈ။ ယႃႈႁေႃးဢၼ်ပူၵ်းပဝ်ႇဢူႈၼႆႉ ပႃးၶဝ်ႈရႃႇ ၽူၼ်းလွင်ႈတၢင်းပၢႆးမၢၵ်ႈမီးပဵၼ်ၼႃႇ မုၵ်ႉၸုမ်း Amazing Group ၸဝ်ႈၵုမ်ႇပၼီႇၶေႃတင်း လွင်ႈတၢင်းပူၵ်းပဝ်ႇၵူၼ်းတႄႇႁူဝ်ၵေႃႉၼိုင်ႈပဵၼ်ၼႃႇ ၸႃႉတေႃႇၼၼ်ႉဝႄႈယဵၼ်ၵေႃႈ ၸႃႉၶူမ်ႇသၽေးၵၼ် ထေႃႇၶႂၢမ်းဝႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ဢဝ်လူႉယႃႉလႆႈၶၢမ်ႇ ႁွင်ႈၸဝ်ႈပႂႃးလူင် ဝိင်းၸိင်းတုင် ၸဝ်ႈၵုၼ်ၸဝ်ႈ ဢိၼ်းထလႅၼ်ႇ ၸႃႉႁေႃးလူင်ၸိင်းတုင် ယႃႈၼၢင်းလိၼ်တပ်ႉၼႆႉ ဢၼ်မႂ်းပူၵ်းပဝ်ႇဢူႈၵေႃႈပဵၼ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈပီ 2022 လိူၼ်ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇၼႆႉ လွင်ႈတၢင်းဢုတ်ႉၸႃႇ တႅၼ်းပၼႅတ်ႉ ၸႃႉပွႆးၼႄႉႁဵၼ်းမႃးရႃႇပဵၼ်သီ ၶဝ်ႈပူၵ်း 10 လိူၼ်ၵဝ်ႈၵဝ်ႈယင်းမႃးၵေႃႈပဵၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ ၸႃႉႁေႃးၸိင်းတုင် မိူဝ်ႈပီ 1991 ၼႆႉ ဢဝ်လူႉမႃးသီ New Kyaing Tong Hotel ဢသင်ၼႃႇ Amazing Kyaing Tong Resort ပူၵ်းပုတ်းဝႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ တီႈၸႄႈဝဵင်းမၢၼ်ႈမွၵ်ႇၼၼ်ႉ ၽူၼ်းလၢႆးတၢင်းလူင် မိူဝ်ႈႁိုင်မႃးၼၼ်ႉ ၶၢတ်ႇတွၼ်ႈဢူႈသီ ဝၼ်းတီႈ 4 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇလႄႈ ၽူၼ်းလၢႆးတၢင်းလူင် ၶၢတ်ႇတွၼ်ႈဢူႈသီၵေႃႈ လႆႈႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ Telenor ၼႃႇ လိူၼ်ၼိုင်ႈ တႃႇႁိုင်ယႃႇ Mytel လႄႈ 15, 20 ဝၼ်းၼိုင်ႈယင်းယဝ်ႉ။ ယၢမ်းၸင်ႇလႄႈ ၸႃႉႁဝ်း Ooredoo တင်း MPT သႂ်ႇယင်းယဝ်ႉ။ MPT ၵိုဝ်းတႃႇ ဢၸွင်ႇႁႃႉ တႆးပွၵ်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ သီႇ ဝၼ်းတီႈ 4 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ၽူၼ်းလၢႆးဢၢင်ႈၶၢတ်ႇတွၼ်ႈဢူႈ တင်းသိုပ်ႇသီႇ ၵူၼ်းၼႃႈတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ဝႃႈပျႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ယၢမ်းမိူဝ်ႈၸင်ႇလႄႈ Ooredoo တင်း MPT သႂ်ႇ တႆႇသုင်ၵၼ်သီႇၵေႃႈ ဢူဝ်ႇပရေႇတႃႇ တၢင်ႇတီႈၶႃႈ မႃးတႆႇၵၼ်သီႇၵေႃႈ လႆႈႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ တီႈၸႄႈဝဵင်းမၢၼ်ႈမွၵ်ႇ တပ်ႉသိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးယဝ်ႉၵႃႈလင် ၽူၼ်းလၢႆးဢၢင်ႈၶၢတ်ႇတွၼ်ႈဢူႈသီႇၵေႃႈ ၵူၼ်းၼႃႈတီႈၶဝ် ဝႃႈၵၼ်ၶႃႈ။ တီႈၸႄႈဝဵင်းမၢၼ်ႈမွၵ်ႇ ဢိၼ်ႇထႃႇၼႅတ်ႉၶဝ် ဢၢင်ႈၶၢတ်ႇတွၼ်ႈဢူႈၼၼ်ႉ လိူၼ်ၼိုင်ႈပၢႆႁိုင်မႃးယဝ်ႉ။ ၽူၼ်းလၢႆးၶဝ်ပႃး မိူဝ်ႈႁိုင်မႃးၼၼ်ႉ ၶၢတ်ႇတွၼ်ႈဢူႈၼႆႉတင်း ဢၢင်ႈလႆႈႁဵတ်းၼႃႈၶွင် လႆႈထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၵၼ်သီႇၵေႃႈ ၵူၼ်းႁဵတ်းလွင်ႈၵၢၼ်ၶဝ်လႄႈ ဝႃႈၵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ တီႈၸႄႈၼိူဝ်တိူင်းလူင် ၸႄႈၸႅင်ႈလႄႈ ဢၢင်ႈၽူၼ်းလၢႆးၶၢတ်ႇတွၼ်ႈဢူႈၶဝ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈႁိုင်မႃးၼၼ်ႉ လႆႈၶွႆႈထူပ်းၵၼ်သီႇ ဝဵင်းမၢၼ်ႈမွၵ်ႇ တင်းဢၢင်ႈၸပ်းသိုၵ်းဝႆႉ တီႈဝဵင်းႁူင်းမႄႈလၢင်းၵေႃႈ ၽူၼ်းလၢႆးဢၢင်ႈၶၢတ်ႇတွၼ်ႈ လိူၼ်ၼိုင်ႈပၢႆႁိုင်မႃးယဝ်ႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ လိူတ်ႈၸဵပ်းႁူဝ်ပဝ်ႈၵဝ်ႇ တင်းၽူႈၶဝ်ႈသုမ်း ၸၼ်ႉၼုင်ႈမဵၼ်ႈၼၢင်းၶဝ် သိုၵ်းၵွင်ႇ တၢၼ်းၽိတ်း ယွမ်းႁဝ်ႇမႃးသီႇဝႃႇ ၶဝ်ႈထႆႇၼႃႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၸၢႆးသႅင်ဝၼ်း တႃႇတၢင်းသၢၵ်ႈဢိၵ်ႇၶႃႈ ၸဝ်ႈ။ 2020 ႁူဝ်ပဝ်ႈၵေႃႇမသျိၼ်ႇ ၼုင်ႈလႃႈတဵင်းတၼ်း ၸႃႉၽူႈၶဝ်ႈသုမ်း ၼုင်ႈမဵၼ်ႈၼၢင်းၶဝ် သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၼႃႈ တၢၼ်းၽိတ်းယွမ်းတူၵ်းယဝ်ႉ ပွႆႇမႃးပဵၼ်သီႇ လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ 9 ဝၼ်းၼႆႉ မုၵ်ႉၸုမ်းပၢႆးၽဝ်ၶဝ် သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၼႃႈ ပူၼ်ႉပဝ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ 25 ဝၼ်းၼႆႉ ႁူဝ်ပဝ်ႈၵဝ်ႇ UEC ၼုင်ႈလႃႈတဵင်းတင်း ၽူႈၶဝ်ႈသုမ်းၵဝ်ႇ ၼုင်ႈမဵၼ်ႈၼၢင်းၶဝ် ၸႃႉသွင်ၵေႃႉ တၢၼ်းၽိတ်းယွမ်းတူၵ်းႁဝ်ႇမႃးယဝ်ႉ လႆႈၶၢမ်ႇတူၵ်းဢူႈတႃႉ ၸႃႉတၢၼ်းၽိတ်းတၢၼ်းလူင် ဢၶႂၢင်ႉလွတ်ႈႁဝ်ႇမႃးသီႇ ႁဝ်ႇသထိ ပူၼ်ႉပဝ်ႇမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ၼၼ်ႉၼႄႇ ယွမ်းတူၵ်းႁဝ်ႇမႃးတႃႉ ႁဝ်ႇမႃးႁဝ်ႇ ဢၼ်ယၢဝ်းဢသၢၵ်ႈတၼ်း ၼင်ႇၶဝ်သိုဝ်ႈပၢႆးဢူႈၼီႈၶဝ် လူဝ်ႇတၢမ်ႇၽိတ်းၶဝ် ဝူင်ႈၶၼ်သေ စႃႉလႆႈၶၢမ်ႇၸႃႉသုပ်းယၢၼ်ဢူးတႃႉ သႃႉတၢမ်ႇၽိတ်း သႃႉယွမ်းတူၵ်းႁဝ်ႇ ယႃႈပွင်ၸုမ်းသိုင်ႇသိုင်ႇ လိၵ်ႈဢူးၼီႈတၢမ်ႇပျႃးမႃးၵၼ်သေ ၶေႃႈပူင်ၽဝ်ႇၼႆႉဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁူဝ်ပဝ်ႈၵဝ်ႇ UEC လုင်းလႃႉတဵင်းတင်း ၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်းၵဝ်ႇ လုင်းမိၼ်ႉၼႅင်ႇၼႃႇ 2020 ပွႆးလုၵ်ႉၸိပ်ႇၼႆႉ သဵပ်ႇဢမတမႃႇမူႇၶဝ်ႁဵတ်းမႃးသေ သီႇဢေႃႈယဝ်ႉ ယႃႈသတႃႉလူင်မႆႈမႄႈ 130 ၵႃႉတင်း ၶွင်ႇတၢမ်ႇ 3 ပီသေ လိူၼ်ၸူႇလၢႆႇ 7 ဝၼ်းၼႆႉ လႆႈၶၢမ်ႇၸႃႉၶွင်ႇဢူးၵေႃႈပဵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ သႃႉလွင်ႈသဵၼ်ႈပွႆးလုၵ်ႉၸိပ်ႇ 2020 သွင်ၵုမ်းပျၢၵ်ႈမႃး 2,417 ၵေႃႉယင်းယဝ်ႉ ယႃႈလဝ်ႈၼႄႉ သွႆးတြႃးယဝ်ႉ မႆႈဢမူႉတူၺ်းၼႃႇ 313 ၵုမ်းႁေႇပူၼ်ႉ 2,169 တၢမ်ႇၽိတ်းၸႃႉတွင်းယဝ်ႉ 360 ယင်းသေ သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၵေႃႇမသျိၼ်ႇပွႆးလုၵ်ႉၸိပ်ႇၼႆႉဝႃႈဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ယႃႈသိုင်ႇသိုၵ်းမိူင်းမၢၼ်ႈဢႃႇၼႃႇသိမ်းယဝ်ႉ လဝ်ႈ 21 လိူၼ် တၢင်းၽိတ်ႈသဵပ်ႇၵမ်းၵွင်ႇတိူင်း ဢၼ်ပဵၼ်ပွႆးတိုၵ်းသေ ဝဵင်း 81 ဢၼ်ၼႆႉ ႁိူၼ်းပၢႆးၽႃႇသႃႇၶဝ် တင်းၶဝ်ႈပႃး ႁိူၼ်းသဝ်း 38,568 ႁူၺ်ႇမႄႈဢေႇ လႆႈၶၢမ်ႇယႃႉသွပ်ႇၾႆးမႃးသေ ပျူႇႁႃႇလူင်မၢၼ်ႈတင်း ပၢႆးသဵၼ်ႈတၢင်း ဢိၼ်ႇသတီႇၵျူႇ ISP မျၢၼ်ႇမႃႇၼႃႈ ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ 8 ဝၼ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈပဝ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၼင်ႇၼႆ ဢၼ်လႆႈၶၢမ်ႇသွပ်ႇၾႆးၶဝ်ၼႆႉ ယႃႈလဝ်ႈ 2022 ပီ ဢၼ်သိုၼ်းၼမ်ပဵၼ်ယဝ်ႉ ႁွင်ႈပမႃႇၼႁူမ်ႈတုမ် တေႃႇထိုင် ႁူဝ်ပၢၵ်ႇ 94 ပၢႆယင်းမႃးသေဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ 2022 တွၼ်ႈၶၼ်ၼင်ႇ တပ်ႉသိုၵ်းဢႃႇၼႃႇသိမ်းယဝ်ႉ ယႃႈလဝ်ႈလိူၼ်မေႇၼႆႉ သဵၼ်ႈပဵၼ်ဢၼ်လႆႈၶၢမ်ႇယႃႉလုၵ်ႈသွပ်ႇၾႆး ဢၼ်သိုၼ်းၼမ်ပဵၼ်မႃးယဝ်ႉ ယႃႈလဝ်ႈလိူၼ်ၼႆႉလႄႈ သိုင်ႇသိုင်ႇတင်းလူင်ယင်း ႁိူၼ်းသဝ်း 8,313 ႁူၺ်ႇမႄႈဢေႇ သွပ်ႇၾႆးလႆႈၶၢမ်ႇမႃးသေ ၶေႃႈပိူၼ်ႈပဝ်ႇၼႆႉဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ လဝ်ႈၼင်ႇၼႆ ဢဝ်ယႃႉလုၵ်ႈသွပ်ႇၾႆးလႆႈၶၢမ်ႇၼႆႉ တိူင်းၸႄႈၵႅင်းၼႃႇ ဢၼ်သွပ်ႇၾႆးဢဝ်လုၵ်ႈလႆႈၶၢမ်ႇ ဢၼ်သိုၼ်းၼမ်ပဵၼ်သေ ပမႃႇၼမႆႈၶုၼ်ႁူမ်ႈတုမ် တေႃႇႁူဝ်ပၢၵ်ႇ 79 ထိုင်ယင်းမႃးသေ လဝ်ႈတိူင်းၸႄႈၵႅင်းယင်း ယႃႈဝဵင်းသူၺ်ႇပူဝ်ႇၼႆႉၼႃႇ လိူဝ်ႁိူၼ်း 3,494 ႁူၺ်ႇမႄႈဢေႇ ဢၼ်သွပ်ႇၾႆးဢဝ်လုၵ်ႈလႆႈၶၢမ်ႇမႃးသေ ဢၼ်သိုၼ်းၼမ်ပဵၼ်မႃးၶႃႈ။ ယႃႈတိူင်းမၵူၺ်း ယႃႈဝဵင်းမျႅင်ႇၼႆႉလႃႇ ႁိူၼ်းဢူးလိူဝ် သၢမ်ႁဵင်သီႇပၢၵ်ႇႁႃႈႁူၺ်ႇမႄႈဢေႇ ဢဝ်လုၵ်ႈသွပ်ႇၾႆးလႆႈၶၢမ်ႇမႃးသေ သၢင်ႇသွင် ဢၼ်သိုၼ်းၼမ်လႆႈၶၢမ်ႇမႃးပဵၼ်သေဝႃႈၶႃႈ။ သလၢင်း ISP မျၢၼ်ႇမႃႇ ႁိူၼ်းတီႈဢူး ဢၼ်ဢဝ်လုၵ်ႈသွပ်ႇၾႆးလႆႈၶၢမ်ႇၼႃႇ ယႃႈၶၢဝ်ႇမီႇတီႇယႃႇလႄႈ လိၵ်ႈၶေႃႈပိူၼ်ႈပဝ်ႇ ၸုမ်းတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းၶဝ်တူၺ်းသေ တေႃႇမိုဝ်းၶိုတ်းႁူမ်ႈတုမ်ဝႆႉလႃႈပဵၼ်သေ ၼင်ႇတႄႉတႄႉလိူဝ်ၼင်ႇၼႆၼႆႉလႃႇ ၵႃႈလႄႈဢသင်မၵႃႈ သႃႇသိုၼ်းၼမ်ပႄႉသေ ၽေႃႇပျႃးဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၽွင်းလူင်သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇ ၸွမ်ၽူႈတတ်းသိၼ်ပႃး ပႃးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈမိူင်း ပႃးသိုၵ်းမၵႃး ၸဝ်ႈႁဵတ်းပၢႆးမၢၵ်ႈမီးတေပႃးၶဝ်ဝႆႉ တင်းလူင် ဢၢင်ႈ 19 ၵေႃႉ ၵူႈလႃႈသမၵၼႃႈ ဢူတ်းပိၵ်ႉ ဢဝ်ဢယေးၵႂႃႇသေလႄႈ လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈ 8 ဝၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ၶဝ်ႈတြႃး ထုၵ်ႇပိၼ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၽွင်းလူင် ပၢႆးၵပ်းသိုပ်ႇမၢၵ်ႈမီးၼွၵ်ႈမိူင်းလႄႈ လွင်ႈယင်းထိုမ် လုင်းၵၢၼ်ႇၸေႃႇ ၸွမ်ၽူႈတတ်းသိၼ် လုင်းထုၼ်းထုၼ်းဢူး တပ်ႉလူင်သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇ ၸဝ်ႈပုၼ်ႈၽွၼ်းယၢဝ်းလူင်လီတင်း ဢၢင်ႈတပ်ႉသိုၵ်း တၶၢင်ႇၵဝ်ႇ သိုၵ်းၵပ်းၵမ်ႉႁႂ်ႈ ဢၢင်ႈၽူႈတၢင်တူဝ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ပုၵ်ႉၵလိၵၵုမ်ႇပၼီႇလႄႈ ဢၢင်ႈၶၼ်ႇၼႅၼ်းမႂ်ႇဢူတ်းပိၵ်ႉ မၢႆၸႃႉၵႂႃႇ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၼႃႈ ပႃးသိုင်ႇသိုင်ႇမၢၼ်ႈ ဢၢင်ႈႁႃပျၢၵ်ႈလူႉ ပၢႆးဢုပ်ႉငမ်း ပၵ်းပိူင်တြႃးတင်း တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇၼႆႉ ပႃးႁွင်ႈၵၢၼ်တႃႇပိူင်လူင် ပႃးၶဝ်ဝႆႉသေ ပၢႆးၵတ်းယဵၼ်သိုင်ႇၸိူင်ႉ ပၢႆးလူင်တင်း ဢၢင်ႈပၢႆးၼိမ် ပႃးၶေႃႈႁဵတ်းၽိူဝ်ႇပႃးသွၵ်ႈ ပၵေႃႉပႃးၶဝ်ဝႆႉၼႆႉ ဢသင် ဢၢင်ႈၶၼ်ႇၼႅၼ်းဢူတ်းပိၵ်ႉမႂ်ႇလႄႈ ၼႆႁဵတ်းၽိူဝ်ႇမႃးသေလႄႈ ပႃးထုၵ်ႇပိၼ်ႇ ပႃးၶဝ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃးၶၼ်ႇၼႅၼ်းဢူတ်းပိၵ်ႉၼႃႈ 11 ၸုမ်းတင်း ၵူၼ်းပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ 84 ၵေႃႉ ပႃးၶဝ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပၵေႃႉၶၼ်ႇၼႅၼ်းၼႃႈ ပႃးၶၼႃႇသိုင်ႇသိုင်ႇၶဝ်ႈၽုင် ဢုရေႃးပႃႇသမၵ ယင်းသေဢူး ဢၢင်ႈသိင်ႇၶူဝ်းၶွင်ပၢႆး ၸဝ်ႈၶၼ်ႇၼႅၼ်းလႆႈၶၢမ်ႇလီ ပႃးသိုင်ႇသိုင်ႇၶဝ်ႈၽုင်လီ ဢၶႂၢင်ႉဢွၵ်ႇပႆတၢင်း ဢၢင်ႈပိၵ်ႉလႆႈၶၢမ်ႇသေ ဢၢင်ႈမၼ်းၼႃႈ ဢၢင်ႈၶဝ်ႈၶၼႃႇၸႄႈၼိၼ်း EU ပွမ်ႉသႂ်ႇ ဢၶႂၢင်ႉၽႃႈၶၢမ်ႇလီပႃး သေၵေႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၢဝ်ႇမႂ်ႇၶဝ်ၸဝ်ႈဝၼ်းလႆႈ ၽတ်းထႆႇၼႆႉယဝ်ႉၵေႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၢင်ႈၶၢဝ်ႇမႂ်ႇရေႇတီႇယူဝ်ႇသဵင်တႆးၼႅင် လၢႆးလွတ်ႈမီႇတႃႇ 16, 17.775 မႄႇၵႃႇႁႅတ်ႉၼႆႉ ၵူႈၼႂ် 10 မူင်း 20 မိၼိတ်ႉၼႆႉ ဝႃႈဢဝ်ထွမ်ႇပႄႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃးၼႃႈလိၵ်ႈၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉ သဵင်တႆးၼႅင်တင်း ပႃးၼႃႈလိၵ်ႈဝႅပ်ႉသၢႆႉ သဵင်တႆးၼႅင်ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၢင်ႈလွင်ႈတၢင်းၶဝ် ၵူႈဝၼ်းတင်းၸဝ်ႈႁဝ်းသေဢူး ၵႂႃႇၽတ်းတူၺ်းပႄႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼင်ႇၸိူင်ႉထွမ်ႇၼႆႉ ၸုမ်းသဵင်တႆးၼႅင်ႁဝ်းတင်းလၢႆ ငိၼ်းၸူမ်းၼမ်ၼမ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။